ترسنم جنجال به پا ببون. جنجال چیچی؟ بگون سالن ورزشی من تمرین تئاتر بودن. سالن دولتی نه که جان، سالن خصوصی ده، هر کس بخواد تینه کرایه بکنه. اسپانسر از کوره گیر بردی؟ یک تا از زاکان معرفی بوده. خیلی پول داره؟ اهن بره، بی ام دبلیو دانه. بی ام دبلیو چیزه؟ انسان مرسان بگو بی ام و ده. تی انگلیسی خرابه، مو چی بکنم؟ ماشین آلمانه، چره اینه به انگلیسی صدا بکنیم؟ انگلیسی زبان بین‌المللی ده جان. تو الان همه به بین‌المللی و انگلیسی صحبت کنی؟ ها؟ تلویزیونه گونی تلویژن، کامیونه گونی ترک؟ خو ایشون ده جا دکتن. خو منم همینه گونم ده، بی ام و، پورشه جا دکتن ده، زبان اصلی خود کشور سازنده هم ایسه. اگه ایتو ببون، اما باید رنو بگویم غنو، یا سیتروئن بگویم سیتغوئن ده. چره نگونیم؟ ایشانم خو جا دکتن ده. اصلاً شمه انقد آلمان آلمان کنین، دونی آلمانین جنگ جهانی دوم من چقد جنایت بودن؟ هو جنگ جهانی دوم من انگلیسین امی کشور اشغال بودن. تو فیلمای هالیوودی نگاه کنی، ندونم، نجات سرباز رایان نگاه کنی، فکر کنی آلمان طرف بد جنگ بو، امریکا و انگلیس طرف خوب جنگ بون. خا، خا، خا. تو که انقد با انگلیس و زبان انگلیسی مشکل دانی، دونی اصلاً ریشهٔ زبان انگلیسی آلمانه؟ چطور ریشهٔ زبان انگلیسی آلمانه که؟ بدا تیبه بگم ده. در زمانهای قدیم بریتانیا مستعمرهٔ امپراتوری روم بو. آلمانن اول بزن رومه درب و داغون کودن، بعد دو تا قبیلهٔ بزرگ انگل و ساکسون بوشان بریتانیای من انگلستان به وجود بردن. راست گونی؟ اهن ده جان. پس انگلیسینم از خودمانه. ده ندونم از شمه ایستن یا نه، ولی همه‌شان توالت نوشورن. توالت نوشور ده چیزه؟ توالت شنن، خوشانه نشانن ده. چیزه؟ انقد خنده دانه؟